Ингир ашхы болсун, багъалы эгечле, багъалы къарындашла. Мындан алда мамлюкланы тиллерини юсюнден бир бериу этген эдик. Анда бир 100 мамлюк сёзню къарачай-малкъар тил бла тенглешдириб, тап-таза бизде къалай эсе, алай болгъанларын кёргюзтген эдик. Арабызда энди бир 800 джыл кетгенди. Алай болгъанлыкъгъа, ол мамлюкланы сёзлери, аланы тиллери бюгюн биз сёлешген тилден чыртдан да тюрленмегенди. А ол къуру кеси бек уллу шагъатлыкъды мамлюкла бизни тилибизде сёлешгенин, бизни тилибизде къаллай уллу деменгили тил болгъанын, кючлю тил болгъанын, 800 джылны ичинде тюрленмегенлей биз ол эртде сёлешген мамлюкланы тиллерин бюгюн ангылай турабыз. А тогда, например, арабла неда англичанла, неда орусла 200 джыл алгъа джазылгъан тиллерин ангыламайла. Ангыламайла. А биз ангылаб турабыз бюгюннге дери да. Энди бюгюн ол теманы энтда да бардырабыз. Мамлюкланы словарьларын тапхан эдик дегенде, мындан алда. Аны аты «Къамусуль-идрак фи лисаниль-атрак», алайды. Энди сёзлюк дегенликге, ол былай орус сёзлюкча быллай бир 10 мингден бла сёзлери болмагъанды. Араб словарьча 12 миллион сёзю болмагъанды. Араб словарьда 12 миллион сёз барды. Аллай болмагъанды, ол заманда ол словарьла немелени джарашдыргъан да алкъын бишмеген эди. 800 джыл алгъа ол тема, ол наука бишмеген эди. А мамлюкланы тиллеринде джюрюген, эсде къалгъан бир талай сёзлени джыйгъанла, бир кесек сёзлени. Ала бары да, ол словарь 750 сёзге джууукъду. Аллай бирди. Ол 750 сёзге джууукъ словарьдан, 750 дейик да къояйыкъ, аладан 586 сёзю, 586 сёзю бюгюн къарачай-малкъар тилде къалай айта эсек сёзлени, ма алай айтылалла. 800 джыл ётгенден сора. Аллай зат алкъын дунияда научный практикада болмагъанды. 800 джыл алгъа бир миллетни тилин тенглешдириб, бу, бармыды буланы араларында связь деб, аны билирге. Сёз ючюн, бир тёрт-беш сёз чыгъыб къалса, 10 сёз чыкъса, о, аламат дейле учёныйле, аллай затла. Бир 800 джыл алгъа джашагъан миллетни да, бу сагъатдагъы миллетни арасында бир 15, 20, 30 сёз чыкъса, ол точно алалла. Точно алалла. Хоншуларыбыз да, хоншуларыбыздан башхала да, ол эски миллетлени, биз аланлабыз, биз черкеслебиз, биз немебиз дегенле, бир сёзчюкню тутуб кюрешелле. Бир сёзчюкню тутуб. Дон деген ол сууду да бизни тилде, значит, аланла бизбиз. Бир сёзчюкге. Ол алдан болмагъан да, болгъан да, алкъын, яни, не ясно. О бириси хоншуларыбыз да, энди черкес, вот, ма биз черкеслебиз, всё. Адыглабыз. Ма энтда, яни, адыг дегенде, всё, битди да къалды аны бла. Андан сора что? Андан сора энтда доказательство керекди, энтда башха тюрлю областлада белгиле керекди. Бу эки миллет бир болгъанын бир сёзчюк бла сау миллетни историясын присвоить этерге кюрешелле. Алагъа да это научный ишлелле деб айтхан, подтверждать этген учёныйле барла. Потому что наукада так. А биз былайда 750 сёзден 586 сёзню тапханбыз бизни тилибизде. Андан сора да аланы ол грамматика бла, ол сёз къурашымлары, сёз къурамлары тап-таза къарачайны грамматикасычады. И, конечно, энди бир талай таууш буквалары тюрленип, сёзлени къыйышдыра болурла, бардыла, ачыкълаларын сагъатда айтырыкъма, экинчи таблицада айтырыкъма аланы да. И самый главный дейик, орусча былай, 29 сёз барды, къарачай-малкъар сёзле, бизни тилде тас болуп туралла. А мамлюкланы тиллеринде асыранып къалгъандыла. Асыранып къалгъанла. Аланы да айтырыкъбыз, аланы кесибизни тилибизге къайтарыргъа керекбиз. Потому что быллай бир тенглешдириу болуп, быллай бир совпадение болду эсе, бу эки тил бир миллет болгъанын, бир тил болгъанын кёргюзтген этеди. Алай эсе, бири-бирибизни тилибизден алып джарашдыргъан, ол чыртдан да анга антинаучный зат тюлдю. Наоборот, мамлюкланы тиллери, словарьлары бу сагъатда къарачай-малкъар тилни эм эски словарына санаргъа полный научный основаниябыз, тамалыбыз барды. Энди тюрк миллетлери дейле, къоялла барына да. Тюрк миллетлери, бу тюрк миллетлери, энтда мен къарындашым да, туугъан къарындашым болгъанлыкъгъа, уллу болуп, неме болгъанлайына, араны айыргъан этебиз. Аны арбазыны эшиги энчи болады, мени арбазымы эшиги энчи болады. Тюрк миллетибиз, анга сёз да джокъ. Тюрк миллетни ичинде мен къарачайлыма. Мен Къарачайны эшигине чакъырама энди сизни. Ма былайдан киресиз Къарачайны эшигине. Алайда, неге айтама ол затны? Алайда ол мамлюкланы тиллеринде 19 сёз барды. Мамлюкланы бла къарачай-малкъар тилде болмаса, джокъдула башха тюрк миллетледе ол сёзле. Мен излегеннге кёре, джокъдула. Былай более научно айтсакъ. Тапсагъыз, излегиз да кёрюгюз. А мен тапмагъанма. Андан уллу шагъатлыкъ джокъду. Ол мамлюкланы тиллери бла бизни тилибиз бир болгъанын, мамлюкла бизни миллетден болгъанлары, къарачай-малкъарла болгъанлары, андан уллу шагъатлыкъ наукада табыллыкъ тюлдю, мен ангылагъандан. Аны юсюне да, энтда да, мен да арымай къалсам, сиз да эрикмесегиз, энтда бир 100 сёзчюкню айтырма, мамлюк бла къарачай тилде араларында ол биркик болгъан сёзлени. Ма алай-алай джыяйыкъ да, бютеу ол сёзлени барын да айтып бошасакъ, сора НИИ-де ишлеген къарачай учёныйле бирлери уяннган этерикди джукъусундан, къарачай кафедрада былай бир кесек къымылдап, бир зат ишлейик деп, эслерине аллай бир затмы келликди, ким биледи. Быланы джарашдырыргъа излеселе, мен разрешение береме мени материалларымы использовать этерге, хайырланыргъа. Алсынла да, кичче словарчыкъ этсинле да, карачаево-мамлюкский десинле да. Я не против. Биринчи таблицачыкъда былайда ушаш грамматиканы юсюнден эки сёзчюк. Например, экибизни тилибизде да, мамлюкланы тилинде, къарачай-малкъар тилде да къалай болгъанларын кёргюзтеме, сёз къурамланы къалай баргъанларын. Джаз, джазады, джазыу, джаздырды. Бизнича да барды. Сын, сынды, сыныкъ, сындыртды. Туз, тузлады, тузлу, тузлукъ. Мамлюкланы тиллерин окъуйма сизге. Къоркъ, къоркъду, къоркъакъ. Тара, таракъ, тарады. Къайнады, къайнатды. Сары, сап-сары. Къызыл, къып-къызыл. Ма алай грамматикалары. Ала тап-таза кесигиз ангыладыгъыз бизни тилде да точно алай болгъанларын. Не только сёзчюклени, андан-мындан бир сёзню алып, бу букваны былай этсек, муну былай этсек да деп, сёзлени буруп, ары этип, бери этип, бир-эки сёзчюкню чыгъармайбыз. Сёзле тургъанларыча, и грамматикалары да бирге бизни тилде болгъанын кёргюзте туралла. Энди бир кесек тауушлары башха болгъан сёзле да барла. Ала ма, например, аланы юсюнден былай айтайыкъ. Къатир. А бизнича къадир. Магъаналары бирди. Кёбек. А бизнича кёмюк. Тап ол мамлюк тилдеги тюз болурму деп турама. Кёбек, кёпкенчикле да былайчыкъла. А биз кёмюк дейбиз. Б, М, малкъар, балкъар деп туралла. Бийик, мийик дегенча. Ол чередовать этеди бизни тилибизде, бюгюннге дери да барды. Киби, кибик. Кача, кече. Биз кече дейбиз, ала да кача дейле. Кача болду, бизнича кече болду. Картме, бизнича кертме. Кёнлек, бизнича кёлек. Бокъурдакъ, бизнича богъурдакъ. Быкъын, бизнича быгъын. Вот, ма бир талай неме сёзлеринде ол таууш буквалары, немечиклери, алай тюрлениуле, аллайла да бардыла 800 джылны ичинде. Энди къарачай тилде, къарачай-малкъар тилде тас болуп, мамлюк тилде асыраннган сёзлерибизге бир къарайыкъ. Ожар. Рынок. А бюгюн биз базар дейбиз. Базар иран тилденди, рынок да орус тилденди. А мамлюкланы тиллеринде ожар дейле. Ада. Остров. Ургъай. Ургъай. Ургъай это флаг. А биз байракъ дейбиз, или флаг дейбиз. Байракъ деген иран тилденди, флаг деген да орус тилде, мамлюкланы тиллеринде ургъай. Мен ангылагъандан, энди ол сёзню кесибизни тилибизге къайтарыргъа керекбиз, ургъай деп. Ос, акъыл. Акъыл дегенни энди билесиз барыгъыз да, акъыл деген араб сёз болгъанын. А бизни тилде ос деп турады. Осланды. Акъылбалыкъ болду деген сёз. Акъылбалыкъ деген да араб сёздю. Акъыл деген акъыл, балыкъ деген да балигъ. Ол да араб сёз болгъанын билесиз, эки сёзден къуралгъанын. А бизнича осланды дейле. Ачакъ. Скромный. Скромный адам. Ма бусагъатда сёз жокъду бизде. А мамлюклада ачакъ дегендиле. Акъут, насихат. Мораль окъуду, сёз айтды, сабийге акъыл юйретди деген сёз да. Акъут. Бетек, китап. Китап, сиз билгенден энди араб тилденди, энди арабла да эски шумер тилден алгъанла, ол узакъдан келген затды, аны тинтип, не этип кюрешмейик, мамлюкланы тиллеринде бекет дегендиле китапха. Къур, уакъыт, время. Уакъыт арабчады, время да орусчады, мамлюкча къур дегенди. Керуан, гостиницагъа айтылгъанды. Кирмен, город. Город орусчады, шахар ферс тилден келген, иран тилден бизге. Кент, гитче элчикге, село, селение, Бабугент, ма бусагъатда турады, ол Сивасчыкъ турады. А бизни тилде жокъду бусагъатда кент деген. Кент деген. Ол эл деген, ол странады, уллу затды, селениягъа айтылмагъанды. Гюнче, благословение. Улчады, къаддара. Къаддара десек, улчады десек. Энди сен къалай къарайса бу затха, ненча метр керекди былайын жасаргъа десенг, по-моему, бир 15 метр керек болду десенг, сен аны улчагъан этесе. Орусча точно магъанасын чыгъаралмагъанма, словарда, кесим да билмейме. Улчады дейле. Улча, къадар, судьба. Къадар арабчады, судьба орусчады. Алкъ, запчасть. Машинаны алкъларын алдыкъ, машинаны былай этдик, запчастла. Алкъан, чужой. Алыкъ, бассейн. Башакъ. Энди будайны, арпаны ол башчыкълары барды да, ол неме, мыйыкъчыкълары да, иште, ол мюрзеуню кётюрген жери. Анга башакъ дейле. Тюклю алма. Айва. Айва деп кёгет барды да, анга мамлюкла тюклю алма дегенле. А бизни тилде жокъду, бусагъатда къайтарырбыз да, къоюгъуз. Так. Черк. Военный. Аскер. Аскер да арабчады, военный да орусчады. Мамлюклада черк дегенле, значит, бизни тилибизде да ол черк болгъанды. Черк ас десенг да, черк ас деген, черкес деген да андан чыгъа болур, военный деген сёзден. Мамлюк тилден. Этимологиясы асыралып турады, бизде тас болгъанды. Билке, учёный. Учёный да орусча, алим да арабча. Бан, точка. Точка да орусча, нокъта да арабча. Бизнича энди мамлюкча бан. Жашут. Жашут деген шпион. Шпион да орусча, жасус деген да арабча. Чечек, цветокчукъла. Дерей, стиль. Тапчын, скульптура, скульптура. Алай барды да, ол былай ташдан адамланы суратларын, немелерин этген. Анга да тапчын дейле мамлюкланы тиллеринде. Табу, служба. Къоба, аллаунул агъбар дейле арабча, орусча кёчюргенде пыльный свет дегенле. Цвет. Цвет. Пыльный цвет. Тюзмю, тюз тюлмю, билмейме. Но алай кёчюрюлгенди словарьлада. Ма былайда энди кёргенигизча, бизни тилде тас болуп сёзле, мамлюкланы тилинде сохраняться этгенле полностью. Энди буланы кесибизни тилибизге къайтарыргъа керекди, бизге борчубузду. Энди жангыз къарачай-малкъар тилде бла мамлюк тилде болгъан сёзле, башха тюрк миллетледе болмагъанла. Тюрк миллетледе кетип къалмаз, жауай, былайча тап-таза къарачайны тилиди бу. Эркеч. Башха тюрк миллетледе эркеч деген джокъду. 3 джыллыкъ текеге айтылады, бичилген текеге. Оймакъ. Арабчасын да айтыб барайым, потому что анда бир учёный барды, тыш къралда, араб къралда да, манга да ий деген, быланы атын хоть бир кесегин ангыларча. Оймакъ мамлюк тилде, оймакъ бизни тилде, كشتبان арабча. Ёкюндю, ёкюндю, تنهد، تحسر. Эл, эл, بلد. Илгик, илгик, عروة للأزرار. Улан, улан, ابن. Мамурач, мамурач, ابن الدب. Балчыкъ, балчыкъ, طين. Былайда балчыкъны юсюнден бир кичи хапарчыкъ айтайым, эркинлик берлик эсегиз. Кичи заманда, энди джаш заманда, окъугъанны кёб сюйюучем мен, кёб сюйюб турама ёмюрюмден бери да. И немелеген заман, мамлюкланы, тюрклени заманындан, османский затланы хапар джазылды ол сабий журналчыкълада. Бириси келеди да къадыгъа: «Мени былай-былай жумушум барды, жумушума бир къарасанг», — дейди. Сора къады мынга айтханды: «Да сени бал чибинлеринг кёбдю, манга былай бир банка бла бир бал келтирсенг, балчыкъ келтирсенг», — дегенди. «Да келтиреме, не сёзю барды?» — дегенди. Келтиргенди да келгенди. Къады жумушун тындыргъанды, бу да ол банка бла балчыкъны бергенди. Къады былай ачханды да, бирчик джалагъанлайына: «О, бу балчыкъ тюлдю, бу балчыкъды», — дегенди арабча. Арабча: «هذا ليس عسل، هذا طين». Переводун айтама. «Бу бал тюлдю, бу ол балчыкъ, топуракъ бла немеди», — дегенлей, андагъыла бары да кюлгенле, неме этгенле, дейди. А мен кюлалмадым. Араб тилни бек аламат билеме. Кюлалмадым. Не зат барды былайда кюлюрча? Кюлаллыкъ тюлсе. Так, сагъыш этдим да, ол балчыкъ дегенни эки магъанасы жангыз къарачай тилде барды. Жангыз къарачай тилде. Балчыкъ деб энди ол топуракъ бла суугъа да айтылады, балчыкъ деб мёдха да айтылады. А ол къады анга балчыкъ келтир деб, мёд дегенди. Бу да къадыны алдагъанды да, барыб балчыкъ алыб келгенди. Суу бла, неме бла къатышхан топуракъны алыб келгенди. Сора къады андан жалагъан эди: «О, бу балчыкъ тюлдю», — дегенди. То есть это не мёд, бу балчыкъды, ол дегенди. Ол сёз ойнау, балчыкъ деген эки магъанасы болгъанды. Алайда кюлгенди. Вот это смешно. Это смешно. И значит, къады да, ол алайда олтуруб тургъан адамла да, бары да къарачай тилни ангылагъан этгенди. Ала мамлюкла болгъанла. Так? Миллетни историясы алай изленеди. Ма былай бюртюк-бюртюк джыйылады. Алайда олтуруб тургъанла бары да мамлюкла болмасала, анга кюллюк тюлдюле, ол балчыкъ дегенни эки магъанасы болмаса, кюллюк тюлдюле, ол эки магъанасы жангыз къарачай тилде болгъанды. А мамлюк тилде да, къарачай тилде. А бу сагъатда да ол доказанный бола турады. Мен бютеу тюрк миллетледе балчыкъ дегенни тапмагъанма. Грязь деген магъанада жокъду балчыкъ деген. Бий, бий, أمير. Бой, бой, قامة الإنسان. Тин, тин, الناحية الروحية من الإنسان. Чарыкъ, чарыкъ, نوع من الأحذية. Къарауаш, къарауаш, عبد غير مملوك. Жокъ башха тюрк миллетледе къарауаш. Бизде болмаса жокъду. Бизде бла мамлюклада. Къакъ эт, къакъ эт, قديد. Къулач, къулач, مقياس لمحيط الأشياء. Къулачны бу сагъатда кёб къарачайлыла да биле болмазла, къарачай-малкъарла да. Къулач деб, ол былай тёгерек болгъан затланы, тёгерек неме, къалай айталлыкъма, терекни, затны тёгерегин, къалай дейле русча анга, диаметрин, диаметрлени, вот. Хо, хо, мен да уста кёреме алай русча. Диаметрлени ёнчелерге ёнче-менче, ёнчем барды къарачай тилде. Анга къулач дейбиз. А ол мамлюкланы тиллеринде да барды, къулач. А башха тюрк миллетледе жокъду. А сора не айтыргъа керекбиз? Кезлик, кезлик, سكينة جيب. Сунду, сунду, ظن، توقع. Сунду уа барыб тохтагъан малкъар сёздю. Даже къарачайча да тюлдю. Так, сунду бизни тилибизде барды, мамлюкланы тилинде барды. Башха тюрк миллетледе джокъду. Даже къарачай тилде да джокъду. Энди бу сагъатха дери 20 минутубуз ётдю. 30 минутдан кёб этерик тюлме передачаны. Къаллай бир заман окъуяллыкъ эсем мен мамлюк сёзлени, аллай бирин окъурукъма. Мындан алда 100 сёзню салгъанма, энди ол 100 сёзге къошхан этеме. Словаргъа, мамлюк, къарачай, орус словаргъа мен да араб тилин къошарма, этселе, киши табсагъан этерге. Уллу. هلأ راح نكمل الـ100 كلمة اللي حكيناها بالحلقة الماضية. الحلقة الماضية أنا قدمت 100 كلمة عربي، قرشاي، مملوكي. اليوم راح نكمل كمان، لأن في 586 كلمة راح أحكيهم كلياتهم مشان بالمستقبل نساوي قاموس صغير. Уллу, уллу, كبير. Уллу анасы, уллу анасы, الجدة. Уллу азау, уллу азау, الأضراس. Улуду, улуду, عواء الذئب. Алты, алты, الرقم 6. Алданды, алданды, انخدع. Алдады, алдады, خدع. Олтурду, олтурду, قعد، جلس. Олтуртду, олтуртду, أجلسه، أقعده. Илгик, илгик, عروة، عروة الملابس تبع الأزرار. Элли, элли, الرقم 50. Элек, элек, منخل. Алгъыш, алгъыш, ثناء. Алты, алты, الرقم 6. مشان يكون كمان مرة تانية أأكد، اللفظة الأولى عند المماليك، من قاموس المماليك، لسان الإدراك في لسان الأتراك، الإدراك في لسان الأتراك. الكلمة الأولى من هذا القاموس، الكلمة الثانية من قاموس القرشاي مالقار المنطوق اليوم. بالرغم من مرور 800 سنة تلاحظون التطابق. 800 джыл ётгенликге, биринчи сёзю мамлюкланы сёзюдю, экинчи сёзю къарачай-малкъар сёздю. Араларындан 800 джыл ётгенден сора къалай болгъанла бу сёзле, кесигиз къарагъыз, бек уллу сейир затды бу. Эмди, эмди, رضع، مص. Ана, ана, الأم. Ён, ён, صوت داخلي. Ён деб адамны ичинде ауазын бир неме зат айтылады деб, алай билеме. Ун, ун, طحين. Он, он, الرقم 10. Эн, эн, عرض الأشياء، العرض، بعكس الطول، эн, عرض. Унутду, унутду, نسي. Анда, анда, هناك. Инжи, инжи, خرز. Ант, ант, قسم. Къайгъырды, къайгъырды, حزن عليه. Ийнек, ийнек, بقرة. Эниш, энишге, الأسفل. بلغة المماليك эниш، بلغة القرشاي مالقار энишге. في شوية تبديل، يعني مضاف عنا ге. إلى أسفل. بجوز مزبوطة كمان. Эниш أسفل، энишге إلى الأسفل بلغتنا بتجي. Ийнанды, ийнанды, صدق، آمن. Онг, онг, جهة اليمين. Иш онгду, иш онгду, العمل توفق، صار موفق العمل. Эуленди, юйленди, تزوج. Уу, уу, الصيد. Ууду, ууду, فرك. Уу, уу, السم. Улан, улан, الابن. Унут, унут, انسى. Ай, ай, القمر. Айю, айю, الدب. Уянды, уянды, استيقظ. Уяндырды, уяндырды, أيقظ. Ойнады, ойнады, لعب. Иер, иер, سرج الحصان. Иерледи, иерледи, أسرج. Уя, уя, عش. Иек, иек, ضلع. Айрылды, айрылды, تفرق. Айырды, айырды, فرق. Ойнаш, ойнаш, معشوقة. معشوقة, энди орусча айтсакъ, бизниче да кёбле биле болмазла бу сёзню, любовницады. Бир къауумлада ойнаш къатын дейдиле анга, любовница. Уялды, уялды. استحى، خجل. Айгъыр, айгъыр. حصان عنيف. Айтды, айтды. قال. Бу, бу. هذا. Бууду, бууду. خنق. Оймакъ, оймакъ. كشتبان. هذا مكرر. Экинчи кере келеди бу сёз, кетербиз, Аллах айтса. Бит, бит. قمل. Бютюн, бютюн. الكل. Батды, батды. غرق. Ангыламагъан сёзюгюз бармы, къарачайлыла? Была 800 джыл алгъа чыкъгъан мамлюк сёзлюкден кёчюрюб айта турама, тенглешдире турама. Былай хар кесекден былай эсигизге сала турайым. Бычакъ, бычакъ. سكين. Бичен, бичен. حشيش. Бутакъ, бутакъ. غصن. Бут, бут. الفخذ. Барды, барды, барды. ذهب إلى. Берди, берди. أعطى. Берлешмек, берлешмек. التعاطي. Бурду, бурду. وجع البطن. Бир, бир. الرقم واحد. Бар, бар. يوجد. Бармакъ, бармакъ. إصبع. Бурч, бурч. فلفل أسود. Бу мамлюклеге да перс тилден тюшген болур, эшке да. وممكن أن تكون أصلها فارسية حتى بلغة المماليك. Бюртюк, бюртюк. حب الرمان أو العنب. Барс, барс. الفهد. Бурун, бурун. أنف. Бурун, бурун. الزمن الماضي. Бирикдирди, бирикдирди. وحد. Бёрю, бёрю. ذئب. Бурчакъ, бурчакъ. البرد، حب العزيز. Бёрек, бёрек. فطيرة. Бюрче, бюрче. برغش. Бюгюн биз комар деб къоябыз, бюрчени унутхан да этгенбиз дейме. Ол бюрче андан кичи затмыды, билмейме. Кесигиз билирсиз. Биз, биз. نحن. Буз, буз. الجليد. Боз, боз. اللون الرمادي. Без, без. الغدة، مثل الغدة الدرقية مثلا، يعني مصطلح طبي. Базыкъ, базыкъ. ثخين. Бузоу, бузоу. عجل. Безди, безди. ضجر منه. Безгек, безгек. الحمى الباردة. Баш бармакъ, баш бармакъ. الإبهام. Баш, баш. الرأس. Башлады, башлады. بدأ. Беш, беш. الرقم خمسة. Биширди, биширди. طبخ. Бишди, бишди. نضج. Басды, басды. داس، دعس. Батман, батман. رطل. Багъышлады, багъышлады. بارك. Быгъын, быгъын. هنيكي быкъын, عنا быгъын. بالقاف. الخاصرة. Бокъурдакъ, богъурдакъ. الترقوة. Буккур, буккур. Буккур, буккур. أحدب. Болду, болду. صار. Былай бла, 30 минутдан кёб этерге керек тюл дегенимде, 30 минут болмагъанды алыкъын, тап-таза 200 сёзню айтдым сизге. Келир бериу бу заманнга дери, келир бериуге дери да, Аллах барыбызны да сау-эсен джетдирсин. Тынгылагъаныгъызгъа сау болугъуз. Мен Будайланы Мухаммадма.